ହ୍ୟାଲୋ କୋଶଲ, ସ୍ୱାଗତ କରୁଛେଁ ଆର୍ ଗୁଟେ ନୂଆ ଭିଡିଓ କେ। ଭାଇ, ତୁମେ ଯେନ୍ ସାମାନ କେ ଘିନବ, ଉପର ସେ ଲେକେ ନିଚେ ତକ୍ ସବକେ ସବ୍ ଏଡ୍ ନେ ଏକା ବିକସନ୍, ଟିଭି ଏଡ୍। ସବୁ ସାମାନ ର ଟିଭି ଏଡ୍ସ ଏକା ଦେସନ୍, ଏଡ୍ ଏକା ଦେସନ୍, ନିଲେ ନାଇଁ ଚଲେ ତାକର୍। ତ ଆଜିର ଆମେ ଭିଡିଓ ନେ ଦେଖମା, ଏନ୍ତା ଟିଭି ଏଡ୍ସ ମାନେ ବି ଅଛେ, ଯେନ୍ଟାକୁ ଦେଖିଲେ ଖୁସ୍ ଲାଗବା। ତ ଚଲା, ଭିଡିଓ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରୁଁ। आज जल्दी आ रहा हूँ। मेरे ख्यालों में। ହଁ ଭାଇ, ତୋର ଘରେ ତୁଇ ଯେତେବେଲେ ଯାଇ ପାରବୁ, ତୁଇ ଯେତେବେଲେ ବି ଆସି ପାରବୁ। ଦେଖ ତ, କେତେ ଖୁସି କରି କଥା ହଉଛେ। ରୋମାଣ୍ଟିକ ମୁଡ୍ ନି। अच्छा है, अच्छा है। ହାୟ ହାୟ, କି ପ୍ରକାର ହସି ବେ, କେତେ ଖୁସ୍ ଘର ଯାଉଛେ କହେଲା କର। तेरी खुशबू है दिन और रात, तेरी हर बात खुशबू है। ଆସିଗଲା ସେ ଟାଇମ୍, ଏବେ ଖାଲି ଚପା ଚପ୍, ଚପା ଚପ୍। नहीं। खुशबू। माते, आशीर्वाद दे माते। ଚମତ୍କାର, ଆଶୀର୍ବାଦ କାଣା ଦେବା ତୋତେ ଭାଇ, କନ୍ୟା ଲେଗନୁ ଚପଲ ମାର ଖାଇବାର ସିଚୁଏସନ ଅଛେ, ଜାନଲୁ ତ? ଭାଗ ପଲା ଇନୁ। କାଣା ଏନ୍ତା ହେଇପାରବା କେଁ? ରୋମାଣ୍ଟିକ ଥିଲା ମୁନୁସଟା, ଘର ଭିତର କେ ଗଲା କର, माते, आशीर्वाद दे माते। ଭାଇ, ଘର ଭିତର କେ ଗଲା କର କେଁ ଯେ ଏନ୍ତା ହେଇଗଲା, ତାର ଗୋଟେ ବେଶୀ ରିଜନ ଅଛେ ଭାଇ। ତମେ ଏକା ଦେଖ। मैडम, बेडरूम में जलेगी अगरबत्ती तो होगी सिर्फ भक्ति। ଆରେ ଭାଇ, ଅଗରବତୀ କେ ଜଲାଲେ କେନ୍ ନୁ ଏନ୍ତା ହେସି? ତମେ ମାନେ କହୁଛ ଯେ ଅଗରବତୀ ଜଲାଲେ ଏନ୍ତା ହେସି କେଁ? ରହ ଟିକେ, ଜଲାଇ ଏକା ଦେଖୁଁ କେନ୍ତା ହଉଛେ, ଆମେ ବି ତ ଦେଖମୁ। ଓଁ ୟୁଟ୍ୟୁବ ଦେବାୟ ନମଃ, ସବସ୍କ୍ରାଇବ ଦେବାୟ ନମଃ, ଲାଇକ୍ ଦେବାୟ ନମଃ। ଭାଇ, ଅଗରବତୀ ନିଛେ ନା? କେଁ କର ହୋ, କାଲି ଏକା ଫିକିଦେଲି ଟିଭି ଦେଖଲା କର। ବାରୁନ ଫୁଟନେ ଚଲଉଛେ, ଜାନଲା ତ? ତ ଭାଇ ମାନେ, ଅଗରବତୀଟା ହଟ୍ ଥିଲା ମନୁଷକେ କୁଲ କରି ଦଉଛେ, ତ ତାର ଲାଗି ୟୁଜ କରମା ଏଟା। ମୁଇଁ ନି କହବାର୍ ଏଟା, ଏ ଟିଭି ଏଡ୍ ମାନେ ଏନ୍ତା କହୁଛନ୍। इसीलिए जेल्स बाय ओडोनिल, जितना रोमांटिक होना चाहो उतना घुमाओ। ओडोनिल रूम फ्रेशनिंग जेल, ये महकेगा तो दिल बहकेगा। ତମେ କହବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛ କି ଓଡୋନିଲ ଲଗାଲେ ବେଶୀ ରୋମାଣ୍ଟିକ ହେଇପାରବ? ଟିକେ ୱେଟ୍, କଲ୍ କରୁଛେଁ। ହଁ, ହ୍ୟାଲୋ ଅଙ୍କଲ। ହଁ, ଯେନ୍ ଟାବଲେଟ୍ ନି ମାଗିଥିଲି କେଁ? କାଣା? ସେକ୍ସ ଟାବଲେଟ୍ ହୋ। ହଁ, ହେଟାକେ କ୍ୟାନସଲ୍ କରିଦେବ, ଆଉ ଇ ଓଡୋନିଲ ଚାର୍ ପାଞ୍ଚଟା ପଠେଇଦେବ। ବେଶୀ ରୋମାଣ୍ଟିକ ହେବାର ଅଛି ନା? My ex-boyfriend. ଭାଇ, ସୁହାଗ ରାତ ଦିନ ହାତ ଗୋଡ଼ କେ ନାଇଁ ଦେଖବ। ଡାଇରେକ୍ଟ ଚପା ଚପ୍, ଚପା ଚପ୍। ଯଦି ହାତ ଗୋଡ଼ କେ ଦେଖଲ ବେଲେ ସୁହାଗ ରାତ କରି ବି ନି ପାର। ଏତେ ଦର୍ଦ ଗୁଟେ ରାତି ନେ ସହି କରି ବି ଆମର ଭାଇ ହାର ନି ମାନି। ସେଇ ଲେଖା କେ ଲିଭାବା ଲାଗି କେତେ ହାର୍ଡ ୱାର୍କ କରିଛନ୍, ତମେ ଏକା ଦେଖ। ଇ ଦାଗ୍ କେ ଲିଭାବା ଲାଗି ଭାଇ ଆମର ବହୁତ ଟ୍ରାଏ କରୁଛନ୍। କେତେବେଲେ ନିଜେ ସାଫ କରି ଦେଖିଲେ, କେତେବେଲେ ଡାକ୍ତର ପାଖକେ ନେଲେ, ଡାକ୍ତର ବି ମନା କରିଦେଲେ ଇ ଦାଗ୍ କେବେ ନାଇଁ ଯାଏ ବୋଲି କରି। ତମେ ଭାବୁଛ ଇ ଟିଭି ଏଡ୍ ବାଲା ମାନେ ଟାଟୁ ଲିଭାବାର ମେଡିସିନ ବତାବେ, ଔଷଧ ଦେବେ, ଔଷଧର ନାଁ କହବେ ବେଲେ ତମେ ଗଲତ ହେ ଭାଇ। କାଣା କହୁଛନ୍ ଇ ଟିଭି ଏଡ୍ ମାନେ ଯେ, ତମେ ଏକା ଦେଖ। Some things in life are rewritable. Ultra smart range of CDRs and DVDRs from Eurovision. ଆରେ ଭାଇ, ତମେ ଟାଟୁ ଲିଭାବାର ଔଷଧର ନାଁ କହିଥିତ, କେନ୍ତା କରି ୟୁଜ କରସନ୍ ତାହା କହିଥିତ ବେଲେ କିଛି ଗୋଟେ ଲାଭ ଦେଇଥିତ, ହେଲେ ତମେ ଡିଭିଡି ପ୍ଲେୟର? ଭାଇ, ଏତନେ ଭିଡିଓ ଖତମ ନାଇଁ, रुको जरा। ओ भाई, मारो मुझे, मारो, मारो मुझे, मारो, मारो। नहीं, ये मजाक हो रहा है, एक सेकंड यार, मजाक हो रहा है। ବସ୍, ଆଜିର୍ ଲାଗି ଭିଡିଓ ଏତକା। ଭିଡିଓ କେନ୍ତା ଲାଗଲା, କମେଣ୍ଟ ବକ୍ସ ନେ କମେଣ୍ଟ କରିଦେବ। ଆଉ ଇ ଚ୍ୟାନେଲ କେ ଯଦି ନୂଆ ଦେଖଲ ବେଲେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ ବି କରିଦେବ। Thank you.